Oye, oye, Timek. Oye. Si tu ne connais pas encore Timek, oye, Timek, c'est un petit gars comme un coco sec. Le cours des aventures n'est jamais assez. Et des pépins, il y en aura toujours plein. La pastèque. Oshopod ne Mueni ci meneng ri se pahnameneng ri hnoren re cele. Ka hnameneng guru bushengon kore nodei so gumeneng osoten. Roidi, bushengon se ta ci meneng oden ko. Ka ngei ma co kane teore ta eked ni awamohma, roi co ngom ma hanan o kenon, co inomelei kore nodei so gumeneng. Omedi, se deko ma numu se hnameneng me ci hnoron co kanon ore tei bon cenew, co ekon ne Oshopod. Wen'ore Oshopod, inom ore deko kano la ci cara jewe. Ka se deko ngom ma alan co kanon ore tei bon cenew, co ekon ne Mueni. Wen'ore Mueni se nidi pareu re ngom. Melei kore tan hnei Oshopod thu uanelo ko co cengo bon hmenew, thu aya io nore peda. Ka ri ran omelei, ore nodei mohma nore pahnameneng ci ngoronatan ore ithorajeu co rue ri nod nore ura. Se Waica ci hue co yenon co pia ne nodei wakani bon. Nodei moa cenew ci pia ri ci uletedreni buic kei nodei mama ni buic. Ka nodei moa icahman se ci pia ri ci anetitini buic kei wamama ni buic. Ri bun nore gula beore, ileoden ore nodei morow ci wasa thu dai conono. Cija, kedi Waica me ci taedrengi ore ci cakada, ke aceni kore larukada omelei. Ore ci shung, ci huelo sereti ri cadra la cele. Ka hulu se ngom me se sa ko kore ci pia. Waica se kabe ule o se ngom ci agijogijoni roion ore rue wabuyuni bon. Hulu yeuc. Ka nidi kariroi il ore bon. Ka ta anga serei ri hawo. La ke bo? Ci canga eton kei Oshopod. Ka Waica ci yepengen du bon ko hulu bon numu cecen ne hmayen ne wapapan, me nidi numu ore waetea. Halei Oshopod me etonelo du Waica ko ngei bon ule ore ta cenew me ha kenerekenere no kenon. Ka Waica ci cedi du bon ko ri pahnameneng nore ura, numu ta mo cenew re ithorajeuon. Wen'ore tei doku me haicahman ha ba thu ekon ne se cenew nore guhnameneng omelei. Koiko, canga huete nu je ore pahnameneng omelei, ci sibon kei Oshopod. Ilei Waica ne Oshopod me huon ore len ci huete bushengon je ore pahnameneng nore wec. Ka Waica ci ser co ci waete. He, bo ci nge? Ci nengoc cengenia kei Oshopod. Ka kei Waica ko: Ome ta waete co ane ke eth ri len ore yedeng, son co hmijocon ore nodei mohma. Ilei Oshopod me ci canga ci cinelothe ore ta waete, wen'ore bone ci alan co rue roion le ore nodei gugon. Ha io kore hnei bushengon hna hu. Kedi Waica me canga serelu. He, Waica, bo ha menu? Ci pareu kei Oshopod. Inu inom ore ci uan ko numu ngom ci hue leu eth, kei Waica. Ri co nore gutawoc, ci oe kei Mueni. Belot ci uletedreni yeuc, ka ci wa orero ne ko, inu co nue yeuc co uni sa kore cenew re koneil. Hale in me kaeno ne lodi sei bon. Waica ne Oshopod ci anenelu ore so waete ri weredeng. Ka Waica ci nengoc ne ci ye ko: Yedeng, ule cedren ore nodei ngom ci hu. Bone ci aingeni ore len. Ka hneco nore ngom deko ci kano ithuthuo. Wen ore bone co menu ri woc. Hado ri pon ore wec, ci uleroion ore pahnameneng nore Ura. Oshophod ci uninebut ore so hnakokoe bon, thu co hue ri lacele la. Bo ci nge? Ci po du bon kei Waica. Ka ke bon ko: Inu co se, son ha thu co kabesi ri tadan ore hnamenengoyek. We, hage inomelei! Ci ie nijan nijan kei Waica. Bo ci huebut sere ri peda. Koiko, thathuniko co inomelei. Thathuniko co aneo se ac, wene ri cele ri tini buruia. Ilei yeuc me ci alan co nidi aco nore hnanedi. Ci hue jore yetit. Ne ci kokora ri hnengome bon ore oel ni tit. Thu co nidi kariroi ke bon. Mueni ci roworoion ore nodei ac ci rue sere tiko ri thuaiai. Inu ase co rue joko inomelei. Son deko co ule kacen inu. Ka Waica ne Oshophod ci lawata lo yawe. Ilei Mueni me kokora bon ne lute oel, ne ci nengoce sungko. Inu co bungi koom. Ka ri pahnameneng, ci ra Oshophod deti ore deko hnauni meneo. Kedi ore nodei waeteshet me ci uanelo ore hnei si cele, hna hueti iare cele bane son ore noken ore tei doku. Melei kore ta hnei nodei mohmeneo nore guhnameneng, me nunuon du Oshophod sa kore gurehu. Ka ore yeuc, nidi ci opodone ti ore hna awarumani bon hne nosekani bon. Ale me huon ore cadra lacele, Oshophod me nueni bon, ne Waica ci icelu yawe jeo cadra cele. Kedi Mueni me kurubut du Oshophod. Roidi, hnen ore oel hna kokora ri ruengom ni bushengon, Mueni ci kuthe ne, ne ci cara ri lacele. Ileo te nore nodei guhnameneng, ci taedrengi ore yepo ni bushengon ri tieret. Ilore nodei toayat me ci efanyanya debut. Ka buic ci pina omelei se Waica, ne rue kani bon, deko ma ua sesekon ke buic. Hore tin nore lacele ha deko ma tha. Mueni ha oe ha du ri tan ore kurewi. Ka ma pina ri cadra cele, Waica ne rue yeu ci enewebut, ne ilore ci opodone jeu, ne hmijoce jeu. Ke mado ri pon ore wec, Mueni ha deko ma uni ore lani bon. Bone ha menu. Ka ha hna atakoni but ore sol ri ngome bon. Bone ha co yara oeko ri ta kurewi. Inom ore ta nodei beloc no lacele ci rue. Ke nore wapapani Waica ci yepengen ko ore ciroi hna rue hnen ore kaelen. Thu deko co hue menu, co hmijoco neko ore nodei kara ne nodei len me ci agoceni ej. Ka melei kore Waica thu co carajewe ko, numu nodei gugon ci ane titini ore co ciroi sese. Roi ko deko co puze ore isoiso, thu deko co ciroion ore nia. Ebere jo nore papan. Oye, oye, Timek. Oye. Si tu ne connais pas encore Timek, oye, Timek, c'est un petit gars comme un coco sec. Le cours des aventures n'est jamais à sec. Et des pépins, il y en aura toujours plein. La